حالیہ بارش اور سیلاب کی وجہ سے مستونگ کے نواحی علاقہ کاریز نوت کافی زیادہ متاثر ہوا تھا۔ کھنڈرات کی منظر پیش کر رہا ہے علاقہ۔ ان کی کیا وجوہات ہے؟ حکومت کی جانب سے امدادی رقم کہاں چلی گئی؟ مزید جانتے ہیں کہ یہاں کے لوگ کیا کہتے ہیں؟ نن پانہ بھائی، ننے گڑاس پیمنٹ کیر، ہندنو بندغ ارے کہ شام ئنا رہینگنگ کن جاگہ اف تا۔ او ہم کسے نا پین نا اراٹی کارہ تولرہ، اور کسیس کرے شام ئنا کرے، شام مریک صوب آن داڑے بریک، اراٹی تینا پیکک اور ملبہ غاتے خنک، ہچ کننگ کپک۔ واپس کرے او کائک ہمے تینا الہ مل ئسے نا اراٹی یا بیٹھک ئسے ٹی تمانے یا ہندن۔ گڑاس ہندنو ارے کہ او تینا اراتے ٹی کرے جاگہ ہم اف تا اور میدان آ کرے ٹینٹ ئسے ٹی توسنو۔ ٹینٹ ہم ہندنو کہ مطلب رہینگنگ نا قابل ہم ارس۔ تینٹ خبرینے کہ یخ ئنا موسم داسہ بھازے۔ دا چنکو چنکو چنا ءُ، دا کل کرے ذلیل خوار ءُ۔ یخ آن دا ہرن چنا تین ڈکین، پڈ ئنا کاریمے کین، ہچ اس جوڑ مفک دافتے۔ انت کین تا؟ انت کہ اب کرین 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 ہچڑا جوڑ مفک۔ ارے کس تو تمبو اس ارے، کس تو ایلو کمرہ اس تمانے، اونا چھت نیمہ ڈیمیج مسنے، نیمہ متنے، تو ہمو حساب اٹ ہموڑے تینا گزارہ ءِ کننگ اٹ۔ انتظامیہ نا تعاون متنے، ہر کس تو مچٹ اس پیسہ اس ارے تو تینا اراتے کوشش کننگے، دے کننگے، نن کننگے، کچ پک برابر تینے پڑدہ کننگ اٹی۔ چنا نیاڑی ءِ تینا گڑا ہر کس ءِ تو اف، ہندن اللہ نا آسرہ ٹی بیچارہ غاک تولوک۔ ننے دا اراکو ننا دا جاگہ ءِ نن دوتا ننا اراک نن لسل بٹینو دادو نن ہچ کس آن زیادہ اف، ننے آن ہچ کس دا اسہ اللہ ای او ایلوس اسکہ ننا طرف آ بس اور ارٹمیکو نن تو ہچ تعاون متن، نن اپنی مدد آپ کننگ اٹن تا۔ بھائی نمے تینٹ خبرے مہنگائی ءِ۔ نہ، 1000 روپیہ لگانے، 1100 روپیہ لگانے، سرمٹ لگانے اور ارٹمیکو خشت ءِ ابو آسمان تو ہیت کننگ اٹی نہ، داسہ لچغ اس مریکک نہ۔ کہ تینے چلیفینے دا نام دیر آن تما، داسہ ہننگک عوام حکومت آن کہ گڑاس کیک ننا، نن کہ ہچ اس کپنگے۔ اینو اسکا چناتا کمبل آک نئے ملار ننے، ایلو ہچ اس ملتو ننے۔ بس ہندا ریلیک نا، ہنا ریلی تے ننا رنگوک اسہ ننا خاچنہ، ہنداخہ پردہ اس کینہ کہ چناک خاچر۔ کاریز نوت کے سیلاب متاثرین کھلے آسمان تلے زندگی گزارنے پر مجبور ہیں۔ متاثرین نے فوری مدد کا مطالبہ کیا ہے۔ فیض درانی، وش نیوز، مستونگ۔